Neno, hai mipeni sona, hai moni mbi pah pinan le i. Hai mlomi henati hai monim le i, maota neu aom bian sin. Natuin lasi nane, hai mami hinef nako Ho Amtun kaku ke Uisneno, neki Ho Smana Knino, henati in naklile Ho lomin, nane te Ho a'an, le hem nen bi tabu i. Amin. Menjadi saluran berkat. Bai manekat alaki, hit malin natuin hit tapeni sona, het nen a'an Uisneno, nane te kanal YouTube YKB GKI Uab Meto. Nu'an neno i in nakan, hit monit he namnes on noe le ansai. Yeskiel 47 ela 1 talan te ela 11. Ai malkit yustake bata 9. Ma noe nane in hen sai neu me msa, anbi nane mes anmui monit. Bai manekat alaki, anmui sit mese, in hanan nak on i, monit le i, anfani on tabu he atmoe lasi alekot. Monit le i, somat miki halan, halan nekaf. Tabu alekot ka nem fa piut-piut. Natuin lasi nane, hit mes het panat hit monit. Het taton lasi amneot, lasi malinat, le tamis talali, anbi Uisneno kanan. Mafefa Na Yeskiel napeni sona hen saksi oe le anpoi nako ume Uisneno enon. In it oe ansai nako eno nane in pinan, nao neu neno sain. Onle ume Uisneno anbaina neu neno sain. Nalali te, au natuin noe sain. Ma au it noe nane ninen nua sin anmui hau mfau leuf. Noe i ansai ante tasi maten. Oe tasi le oe nane min masi, in anseka neki oe aminat. Noe nane in hen sai neu me msa, anbi nane of anmui ale ika ma mui bian. Anbi noe nane in ninen nua sin, ale kanan hau afuat anmonin bin. Hau nane in non ka maknene nit fa, ma in nafua nok natfek nahin fa. Ale hau nane of nakuitan fuan feu piut anbi funan-funan. Natuin oe le ansai neun e nako ume Uisneno. In fuan anfani bukae, ma in non maota anfani leu ma malo. Bai manekat alaki, hit tabes ma atpalsai, Ama Uisneno nahoeba in manekan neu pah pinan, nok ale in nesan. Tuaf-tuaf le anpalsai neu In, sin monin anfani on oe le ansai, ma neki honis neu bale-bale le sin anmonin bin. Amin. At onen. Ama Uisneno, amfe kai hinef, henati hen nijali hai monim le i on oe sain le neki alekot neu pah pinan le i, ma neu hai aom bian sin. Amin. Kais amnikan hem like, subscribe, am batin nu'an i neu hi aom bian sin.